Künü kura tho thisü soni. Mister Venüzo Dawhuo Group A versus Ngonüyi Yhobu Group B. Mo hilhi match officials. Main referee Victory Chizo, second referee Hüvenu Pesao, Zavizo Tira, Kupe Tronu. The match officials to officiate are main referee Mister Victory Chizo, assistant referee Hüvenu Pesao, Zavizo Tira, Kupe Tronu. Vetsü to kezo Group C, Group A, to Ngonüyi Yhobu Group B. Hini künü to kübasa to le. Künü la sa künü ne hü yo vero Group C, to Chühi Chizo Group D. Nini bu shi to no sisiyo. Nui to jo ka pü Group A, kom sa shiri kon pü to za pü su me. Referee Jonathan Kakese, Matukura, Chepa Kumure Sikba, Venüzo Dawhuo Vemade. Natuju kapa Group A, Petato, Venzo Chimu Group B. Atüküna shiri, referee to kaküsü. Chepa Kumure küsü, Venüzo Dawhuo Vemade.